Da·okoba angni hamikprang dakgiparangni video tarie roakoba na·simangba nisona sike ong·gen nokni a·bibira. Na·simang video da·o dakgiparangni videoko tarie mesokatengjok da·o mai amo. Na·simang dako bang·bata nina gita arata aro baratchina, namnikgipa namnikchina, ia angni gitalgipa videona rimchaksoatna gita bilongen namnikbea, angni gisik ka·tong gimikchi. Soldirang man·emina videorangko tariatja, aro dal·e gita kam jakchakja Robibar salna agre, Robibar salba da·alni gita bebe anga da·alo giljarang re·anga dongja. Maina re·aba re·bebekuja. Maina nagin ranta ka·jaode iarangkoba dakna gita gualaia. Iman gualaiade gualaia, dakronggijagipa hudi, deba dakrongnade nangachim, niko dakna gita nangachim, deba gualaia baike re·ronggijagipade. Na·simang jerangan gilja re·paichim, na·simo tom·tome re·na gita nanga re·gipa mandede, angade maina da·alo re·jaimina arate nika, aro rantani kris ong·aia, ia gilja mai dakgiparangba mo. Maina re·chongmotna nangaia an·chingni giljakode mo, maina an·chingni Apako, an·chingni Isolko, an·chingko dakgipa, rugipa, aro da·alo an·chingko, an·chingni baljoke rakkigipako, an·chingde mitelna gita nanga aro an·ching mitelskana gita nangachim. Maina jilma tom·bimongemina an·ching uarangko olakkina gita an·chingni nangachim, deba mai daken. Aro ia dakrongjae re·angna gita arate nika, deba re·jokode angaba absent dongjaba. Maina da·oni gita re·rongjaode aratede nikde nikalbean. Na·simangba anda genggeng sabarangde, gilja re·ronggiparang basakobade re·angja. Maina salantin re·na gita nanga. Iaksan na·simangna anga taribaia. Imin da·alni videode iasan ong·ainok, nisenggipa sakantikon mitelbea, angni gisik ka·tong gimikchi sakantinan. Bye bye. Telani ripengrang.